Chei che o sin furlans. Chei che par paiâ o murî al è simpri timp. Chei che... Cemût vadie? Dut a puest e nuie in ordin. Chei che no muerin, a van dome a mangjâ ledrec de bande dal poc. Chei che no son puars, dome si tocje il corean tal tacuin. Chei che, se al va dut ben, o sin dal gjat. Chei che la femine a ten sù trê cjantons de cjasi. Forsit cuatri? Chei che tu âs cjatât chel dal formadi. Chei che il Friûl al ringrazie e nol dismentee. Chei che... Ce bevìno? Blanc o neri, ma dome di chel bon. Chei che a sacramentin, Diu nus vuardi, e par pinitince cuatri Ave e Glorie. Chei che a mangjin frico e polente, ma no sta meti savôrs, e cevole a cubuts, no a aneluts. Chei che cuant che s'è in tal bal, si à di balâ. Chei che ben, o resti, e a restin tant che un cocâl. Chei che, mâr o montagne, di ca e di là al è compagn. In mieze ore i sin rivâts. Chei che a clamin patrie chest cjanton di paradîs. E la int no capìs parcè che o sedin convints di fâ part di une piçule patrie. Sâstu parcè? Sigûr? Parcè che no son furlans.